Kana ita laqi empatas ni lupung, embiyax namu hug? 各位同學、各位朋友，大家平安。Yaku o bukung ptasan tgbilaq Ciyakang, Muyang Tadaw. 我是花蓮西林國小校長胡永寶。 Brah na siida, siling ku munan han. Sapah namu o niqan ka bubung hug? 在分享之前，想請教大家，你們家裡有雨傘嗎？Aji uri o niqan nnisu nanak ka bubung hug? 或者是說你家裡有自己專屬的雨傘嗎？現在呢，我要跟大家來分享，這位老伯伯呢，他有他自己專屬的雨傘。Nasi mlatat sapah na kdjiyax ka baki rudan nii ksun na, ida na dsun ka bubung na. Nasi tmusung siida ka karat o, ida na dsun mksa. Yasa miisug balay pqyuxan ka saw nii ka bubung na. Nasi paru hari ka quyux do, tgliing niqan sasaw nniqan ni, bitaq ungat hari ka quyux, kiya ni wada mlatat. Yasa miisug balay pqyuxan ka bubung na. Nasi tgago hari do, kiya ni qrapun na balay qmrak ka saw nii bubung na ni wada mnhdaan. Yasa miisug balay pqyuxan ka bubung na ni. Nasi ida qmuyux ka karat do, musa tguhuy seejiq, kiya ni pqbubung ni rmngaw.